El tousse, la toux. Ène tousse à n' pus s' rawè, une toux à ne plus s'en ravoir. El rayèl, un soupirail. El rayèl di côve, le soupirail de cave. Ène sorîye, une souris. I gn-a dès sorîyes au guèrnî, il y a des souris au grenier. Ène trape à sorîyes, une souricière. El trape à sorîyes s'a r'clapè, la souricière s'est refermée. Ène mastoke, une pièce. Dj'é branmint d' mastokes, j'ai beaucoup de pièces. Dès liârds, de l'argent. Dji n'é pus pont di liârds, je n'ai plus d'argent. Ène boule, une sphère. I gn-a ène boule su m' burau, il y a une sphère sur mon bureau. Ène posture, une statuette. Ène posture da Marîye, une statuette de Marie. Ène cousteure, une cicatrice. Qué cousteure à s' mwin, quelle cicatrice à sa main. In toûr, un stratagème. Il a trouvé l' toûr, il a trouvé le stratagème.